Konferénsia ba imprensa iha Dili, dia 7 de julho 2026, ami vítima husi Ajénsia Zitayamora hakarak klarifika ba públiku relasiona na'in ba Ajénsia Zitayamora, Señór Edmundo Soares Martins, durante ne'e bosok timoroan hodi trata vistu de traballu, no nia promete fulan tolu ou fulan haat bele hetan ona vistu de traballu, no bele bá ona servisu iha Portugal. Relasiona ho promesa falsu ajénsia nian, ohin loron timoroan kuaze na'in 100 ba resin, maka ohin loron sai vítima ba Ajénsia Zitayamora refere hodi lori osan ho montante 3.800, no mós DP iha osan 1.500, bá hatama iha rezidénsia Ajénsia Zitayamora, hahú iha dia 6 de dezembro 2025, kontinua hatama to'o iha 2026. Fatin postu Dom Aleixo, Dom Aleixo, aldeia Osindu 1, osan sira ne'ebé hatama hodi fasilita ami-nia vistu de traballu hodi bá servisu iha Portugal. No ikusmai mosu problema iha Ajénsia Zitayamora, maka obriga ami hakarak halo karta de kanselamentu hodi ami bele foti fila ami-nia osan ne'ebé mak durante ne'e hatama ona. Problema ne'ebé ami hasoru maka tuirmai ne'e. Na'in ba Ajénsia Zitayamora, Señór Edmundo Soares Martins, la responsabilidade ami-nia dokumentus. Rua, falsifika dokumentus. Tolu, kolega sira viajen ba Portugal hetan deportasi husi imigrasaun Bali. Haat, Señór Edmundo Soares Martins halai lakon no nia la iha kontaktu ou fó informasaun mai ami. Lima, durante ami vítima bá iha nia rezidénsia ou office Ajénsia Zitayamora, husu Señór Edmundo Soares Martins nia rasik la iha. Neen, ami bá halo karta kanselamentu, nia na'in la iha fatin ou office Ajénsia Zitayamora nian. Hitu, Señór Edmundo Soares Martins ameasa ami ho nia viza sira ne'ebé nia iha, hanesan viza Austrália no viza Portugal, hodi atrai ami mai iha ajénsia ida-ne'e. Ualu, problema hirak ne'ebé ami vítima hamutuk hato'o ba públiku atu timoroan sira labele monu ba ajénsia nia promesa. Sia, durante fulan haat nia laran na'in ba ajénsia la iha atu ko'alia buat ruma ba mai ami vítima. 10, ami sei kontinua hela iha nia rezidénsia ou nia fatin Ajénsia Zitayamora hodi hein nia resposta. 11, relasiona ho problema ou promesa na'in ba Ajénsia Zitayamora halo mai ami, halo ami prontu foti risku hodi empresta ema nia osan 10% ba trata vistu de traballu. 12, bazeia mós ba deklarasaun ne'ebé Ajénsia Zitayamora fó ba ami-nia la kumpre tuir fulan ou data no oras ne'ebé ajénsia rasik mak determina. 13, Ajénsia Zitayamora uza nia advogadu na'in rua hodi trata ami-nia dokumentus vistu de traballu ba iha Embaixada Portugal, ikus falsifika dokumentus. Dokumentus no Embaixada Portugal iha Timor-Leste haruka ami fila. 14, lisensa ne'ebé SERVE IP fó ba Ajénsia Zitayamora ne'e fa'an de'it billete aviaun nian, la'ós atu ba trata vistu de traballu. Bazeia ba problema hirak ne'ebé ami mensiona iha leten durante ne'e, ami vítima bá hato'o ona keixa ba parte kompetente sira hanesan Polísia Postu Dom Aleixo Dili, Komandu Jerál Caicoli Dili, PCIC, maibé la iha resposta mai ami, maka ohin loron ami vítima 100 resin ezije ami-nia direitu hodi foti fila ami-nia osan. No hakarak hato'o ba na'in ba Ajénsia Zitayamora, Señór Edmundo Soares Martins, Soares Martins, no publika hodi hatene problema sira ne'ebé ami hasoru. Ami husi parte vítima rekomenda ba parte kompetente, Polísia ou PCIC, Ministériu Públiku, atu aselera lalais kazu ne'ebé ami keixa ona relasiona ho aktu bosok husi Ajénsia Zitayamora, atu labele halai sai husi Timor no responsabilidade ba ami-nia osan. Ikusliu, ami husi parte vítima hakarak fó tempu ba Ajénsia Zitayamora atu hasoru malu iha loron tolu nia laran. Bainhira la hasoru ami, maka ami vítima sei organiza malu, sei okupa nia rezidénsia ne'ebé daudaun ne'e ami halo konferénsia imprensa ba iha fatin ne'e. Ha'u husi portavós Julian de Souza. Obrigadu. Totál ema husi 100 resin ne'e, kada ema hatama osan montante hira ba iha ajénsia? Iha totál, iha 100 resin ne'e, kada ema ida hetan 3.800. Kada ema ida. Kada ema ida. Liu tun mai iha 3.500, ki'ik liu mak iha 1.500. Hatama ba atu trata saida? Ami hatama ne'e atu trata viza de traballu. Hodi nune'e ami bá hetan servisu iha Portugal. Sé mak husu ita-boot sira hatama osan? Tanba iha ne'e ami hetan husi média katak sira fó sai iha média atu urus viza traballu, hodi nune'e ami bá servisu iha Portugal, ne'ebé ami fó fiar katak sira fó sai ona iha média ida-ne'e, ou ami mós fiar katak ami iha ami-nia hakarak ne'e atu halo viajen bá servisu, hodi buka servisu sustenta ba ami-nia moris. Tan ne'e sira fó sai ne'e, dehan, ami ajénsia ida-ne'e husi Zitayamora hakarak urus viza traballu hodi bá servisu iha Portugal. Husi ema ida 100 resin ne'e, konsege balu bá ona Portugal ka ou seidauk? Ami husi 100 resin ne'e, balun atu bá iha Portugal, maibé na realidade la to'o iha Portugal, husi, to'o iha Bali, hetan deportasaun fila fali mai de'it. Na'in hira mak hetan deportasaun? Iha na'in-tolu. Sin. 100 resin husi munisípiu ne'ebé-ne'ebé? Ami kuaze iha 13 munisípiu ne'e hotu. Se wainhira ajénsia ne'e maka la iha resposta, hanesan ohin ita mensiona katak wainhira nia la iha resposta ba ita-nia konferénsia imprensa hodi buka solusaun, ita-boot sira nafatin organiza malu mantein iha fatin ida-ne'e ka oinsá? Ami iha ne'e mantein nafatin tanba buat ne'ebé nia promesa ba ami iha fulan tolu, fulan haat. Ne'ebé nia kuandu la iha responsabilidade ba ida-ne'e, ami sei okupa nia fatin iha fatin ida-ne'e. Iha nia ajénsia. Oke. Tanba ami tama iha arredór ida-ne'e, ami haree katak iha sasán balun mós estragus. Ida-ne'e karik ita-boot sira hatene kona-ba sasán sira estragus iha ajénsia? Sin, ida-ne'e, iha sasán iha estragus iha ne'e, ami nu'udar kliente hotu, ami la hatene tanba mai iha ne'e, ami barak. Ne'ebé kuandu ezije kona-ba sasán ne'ebé mak rahun, kliente ne'ebé mak mai la iha hanoin hanesan. Tanba mai iha ne'e ho nervu, ida-ne'e halo rahun ami la hatene ida. Ami ne'e mai atu ezije de'it ami-nia direitu oinsá atu fó fila ami-nia osan de'it. Oke. Obrigadu. Obrigadu. Obrigadu barak, maun sira.